Kitabu cha Nyakati wa Hiri, mlango ni wa 11. Bwana anamukahaza Rehoboamu asihehe na Jeroboamu. Rehoboamu arihofika Jerusalemu, waikundzumanya nyumba ya Juda na ya Benjamini. Kare adzo, alifu 180, makahehe na Israeli, na mamuujire uthawali Rehoboamu. Ela neno ra Bwana rikimudzirira Shemaya, mut'u wa Mulungu kwamba, "Nena na Rehoboamu mwana wa Selemani, muthawali wa Juda na Israeli osi a Juda na Benjamini, wambe vivi, 'Bwana anaamba, usambuke bule kwenda heha na nduguzo, kila mut'u naende kwao, kwani mimi ndimi ndziyegahenda gaga.'" Bai makirigwira ro neno ra Bwana, na makiuya midzini, na makiricha kumbola kwenda heha na Jeroboamu. Rehoboamu anaijengera ngome midzi ya kwakwe. Rehoboamu akiishi Jerusalemu na akijenga midzi ya ngome ko Juda. Waijenga Bethlehemu, Etamu, Tekoa, Bethizuri, Soko, Adulamu, Gathi, Maresha, Zifu, Adoraimu, Lakishi, Azeka, Zora, Aijaloni, na Heburoni. Ii yere ni midzi yenye ngome na yere i kahi za Juda na Benjamini. Akiziimarisha hata zo ngome, akiika makomanda mumo na ts'aga za chakurya, mafuha na divai. Akiika ngao na mafumo kahi za midzi yosi, na akiimarisha. Bai midzi ya Juda na Benjamini ikikala ts'ini za uthawaliwe. Mstari wa 13. Alombi na Alawi kula sehemu zosi marimokala manaishi kahi za Israeli yosi, makiima anga naye. Alawi maricha ndiso zao na mani gao, makidza Juda na Jerusalemu, kwa kukala Jeroboamu na anae maakahaza kukala alombi a Bwana, na akidzitsagulira alombie mwenye a zo sehemu za dzulu na zho vizuka zha majini mbuzi, na zha ndama arizhokala wavitengeza, na aa mariokala maerekeza mioyo yao kumumala Bwana Mulungu wa Israeli, kula kahi za mbari zosi za Israeli, maathuwa o Alawi ko Jerusalemu, ili mamwombozere sadaka Bwana Mulungu wa babi zao. Makiuimarisha uthawali wa Juda, na kwa miaka mihahu, makimwaviza Rehoboamu mwana wa Selemani, na makithuwa ngira za Daudi na Selemani. Rehoboamu akimuhala Mahalathi, mwana wa kiche wa Jerimothi, mwana wa Daudi. Mameye Mahalathi were ni Abihaili, mwana wa Eliabu, mwana wa Jese. Akimuzhalira ana a kilume, Jeushi, Shemaria na Zahamu. Gonya Rehoboamu akimuhala Maaka, mudzukulu wa Abusalomu. Maaka akimuzhala Abija, Atai, Ziza na Shelomiti. Rehoboamu wamuhendza Maaka mwana wa Abusalomu kukira o ache angine osi na masuriae. Kwa jumula, wakala na ache 18, na masuria 60, ana a kilume 28, na 60 a kiche. Rehoboamu akimutsagula Abija mwana wa Maaka akale kilongozi mubomu wa nduguze osi a kilume, kwani were anapanga kumuhendya muthawali, na akihenda hekima, akiathawanya anae osi a kilume kahi za ntsi zosi za Juda na Benjamini, kahi za midzi yosi yenye ngome, na akiap'a chakurya kinji, na akialoza ache anji.